Ole di buha, praga balu ala deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dapa ba tarangu ya na pulung ni Mauri, mala deka ta habaya. Ale Ama, ta dal ngara ni Mauri Yehu Karistu, ya gama ma mapaoha gi na ngaramu, mula na ba madutu daki ma ta muruku ma. Mapewiki ma ba maleru gu o Mauri, ngera na haduka, na harui, na pahaga ma. Ngera yala na ba makahuda ta puku ati ma. Dutu gama talara na pabuhamu. Dang na lama na matiki ya na ngaramu, eg na ati ma. Ka mapatuki danga gu o Mauri. Parangu game na pulungumu, ka mapahalaku ya ta muruku ma, abtompa maleru gu o Mauri. Amin. Ole buha, na pulung na parangu ta rahi na ya, wal ne ta renungan wasiat, na judul na, Na Maleru Na Atimu Lai Mauri. Na paita da ta hura tu Matiu habu 15 bajar 8, na mawina na linguna: Na tau yai ba da wotu haila ge na ngara gu ta ba jua da. Taka da ati da, da maleru lai nyua. Ole di buha, ainya na ngera na, na wodu na maula jua da, na kapala biara, ya kada ana pahakola na, talanga ba da habayangu na ridu. Mula na noka, na kapala biara ya, palewa na ana pahakola na, ba da tau ya ta laiku na wodu. Abna hel ula da, talanga ba da habayang na ridu. Na mati ka na wodu, helu ngadu de hepan. Manga da tau ya ta laiku, ba da toma ke ka na rahi habayang da na ridu. Tanono yua da. Na pata ba da tau ya laiku na wodu, ta rahi habayang. Da pahalaku ya, lumpa toma ta ubuku da. Taka da da pemanya gane ya na guna. Du da ti pahalaku le ya na kalitu na, da da pemana gane na arti na. Taka na habayang da, da na mali turuk mata ati da. Oda di buha, na pata muruku na tau Yahudi, na dadi yala na mamerang no. Ahli Taurat, a woli ya matu-matu li pata-pata, na maatur ya na pata muruk na, na tau Yahudi, na agama Yahudi. Na li pata-pata na padoi ni Musa. Hel wol eta de ya, ba da tau na ati mabuang. Manga da pahalaku ya, taka da ati da, da na mali tujak made. Mauri Yehu na panau hadu da. Mula ba da ti panewi, manga ba da ti pangalanya na palanga dama da. Taka na ati da, maleru ne lai Ala. Na uda na, du da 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 pangada na umanya, na ihi na, na malangtaka, ya kana li pareta na ma kaunga. Ti di baing aba de ya, ba da wotu hailanya ni Mauri, taka da da wai mangu ati de. Oda di buha, ap keri diha na pata na mada makalu, na pahalaku da, da tau Yahudi ya. Na mapalangtaka nguduna, na moruku parhaya da, da ti di pangala made ya, na palanga damana, na kalara tu agama, na malalu. Taka pari rihumu, na ati na ma wotu haila ni Mauri, ye na ma palanga takang. Maika kapalihinya na ati da lai Mauri, kapiaku bakoku tututana. Ba ati wadalu, ba wotu hailanya Mauri. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu me ka na pulungumu. Mata ka ma pahalaku ya ta muruku ma. Ka ma ati wai gu o Mauri. Abjedi ya na aba ma na ma panewi na ma tiki gi na ngaramu. Taka ka iye ya ka na muruku ma, ka ma pelihi danga gu o Mauri. Abtompa na ati ma ba na maleru gu o Mauri. Taka mata ka ma palihi danga gu. Amin. Ole buha, de nau nang na pulung na parang de ta rahi na ya. Mala de kata like, subscribe, kata ba ya ul dang da, ta ul da.